Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Dôm kơ năr Tết đơ̆ng chăl sơ̆ ling lang chĕp ba minh tơdrong arih kơdih, 'bâu phu 'bĕng phe tơjông, 'bĕng tét 'bâu phu lăm hnam gŏ tơnŏ, dôm kơ tơdrong tơ'bơ̆p hơdai pơtrơp băl, nhen thoi ưh kơ lah jơ tôm mah jơ năr. Lăm đĭ đăng dôm kơ tơdrong hrăt hrot 'mêm mơnat noh, jơhngơ̆m lu bơ̆n mưh lăp kư̆m đei pơhlŭ iŏk kơ tơdrong jang lăm hnam, tơdrong 'nhŏng oh, na truh kơ dôm tơdrong wă hơmet kơ minh sơnăm 'nao oei pơih tơ gah anăp. Tết jơ̆ pơjan tơ'bơ̆p băl đơ̆ng hơmet, đơ̆ng pơtơm blŭng a. Mă lei kư̆m trŏ yua kơ thoi noh, Tết 'bônh kơ jing pơjan mă lu bơ̆n 'bĕnh kơ tơdrong chih hơmet, dôm kơ tơdrong jang kăl kơ pơm, tơpă jơ̆ dôm kơ năr hrăt hrot. Năr 'nâu, năr mă 18 khei 2, sơnăm 2026, năr mă 2 Tết đơ̆ng chăl sơ̆ Việt Nam. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, kơ̆l 'bai Rơih iŏk gah tơdrong 'lơ̆ng. Lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, pơlei Bethani jơ̆ minh anih pơlei đei hơdai hăm trong yak năm kơ Yang Yêsu păng lu bơngai pơhrăm păng Sư. Noh jơ̆ anih ling lang đei tơdrong sơng iŏk pơ'lơ̆ng, 'mêm mơnat, tơnŏ juăt đơ̆ng 'bar 'nu mŏ oh Mathê, Mari păng 'nhŏng măr sư Lasarơ 'măn ăn kơ Yang Yêsu, bơngai 'bok thây 'mêm kơeng. Tơdrâu năr adrol kơ năr phet năm brih tuch luch lăm chăl arih kơpal teh 'nâu kơ Yang Yêsu, lăm anih hnam, anih pêng 'nu 'nhŏng mŏ oh oei hiôk chơt sơng iŏk Kră Yang, minh tơdrong sŏng sa hơdai oei hơmet. Inh gơh mơn đei lăm jơhngơ̆m đei tơdrong hrăt hrot kơ tơdrong sŏng sa thoi inh oei hrăt hrot lăm kơ dôm năr Tết 'nâu hăm pơjan 'nă hal, re prah phao pơkao, re kơtơ̆ng nơ̆r pơma hiĕk pơm kơ inh ngăl đei pơhlŭ lăm dôm kơ tơdrong jang kăl kơ jang. Mă lei năr Tết sơnăm khul mơlôh oei hơgrêng lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, re kơtơ̆ng hrơ̆ng hreng tơjrông đơ̆ng dôm năr Tết nhen thoi lăp oei pă jơ̆ re kơtơ̆ng ưh kơ hơđăl. Tết blŭng a mă inh adruh iĕ ưh kơ đei kơnhăm truh kơ re kơtơ̆ng phao prah pơkao, ưh kơ bơngơ̆t truh kơ lu kơ thơ ăn jên. Jơhngơ̆m pơih să, 'bar pah măt lar să mơ̆ng kơtơ̆ng dôm kơ nơ̆r pơma đơ̆ng mŏ bơngai chông anhăk. 'Nâu jơ̆ jơ phŭt mŏ oh bơ̆n hơdai pơkeh hăm 'Bok Kei-Dei. Hlĭch dêh, dôm kơ nơ̆r 'nao hlĭch, inh 'nă hal kơnhăm lăm tơdrong roi tơ'bôh đơ̆ng mŏ rim kơ yak lăng đêl minh sơnăm hlôi, hăm jơhngơ̆m băt bơnê jrŭ păng hiôk chơt hăm lui gơnang kơ 'Bă yak lăm minh sơnăm 'nao. Nơ̆r chư pơkeh hăm 'Bok Kei-Dei truh kiơ̆ inh đĭ lăm dôm sơnăm đơ̆ng rŏng 'noh yak năm lăm rok trong kiơ̆ Kră Yang. Rim năr Tết, sơnăm so hlôi, sơnăm 'nao truh hrăt hrot hăm hnam tơnŏ, kon hơlơ̆p păng tơdrong jang hnam akŭm, inh kơdâu đơ̆ng khul hri dĭng truh tơ hnam gŏ, 'bĕnh kơ hăm đĭ đăng dôm kơ tơdrong kiơ̆ 'lơ̆ng tôm kơdih kăl kơ jang. Thoi Mathê oei hrăt hrot kơ hơmet tơdrong sŏng sa sơng iŏk Yang Yêsu păng lu bơngai pơhrăm păng Sư. Lăm anih hnam đei 'bâu phu 'bĕng 'nao 'buh, tơnŏ đơ̆ng tơnuh ŭnh khơ̆ng đôh kơtĕk kơtŏk, re đak tŏ oei jreo chơt. Mă lei, nhen thoi đei pơm kơ Mathê, mơn lăm jơhngơ̆m đei tơdrong hăt hot đơ̆ng tơdrong jang. Nơ̆r đơ̆ng Yang Yêsu hơbôn mơ̆t lăm rim kơ bơhngol, pơma dơnuh hăm Mari, păng hơdai hăm lu bơngai pơhrăm tăp dăr, đĭ lăm anih hnam ƀĕnh kơ tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang. Mă lei, Mathê ưh kơ đei kơtơ̆ng. Jơhngơ̆m sư oei hrăt hrot, đon tơchĕng kơnhăm lăm dôm tơdrong 'lơ̆ng rŏ kơdih oei 'meh pơm kơ Kră Yang lăm tơdrong jang păng lăm tơdrong hơgăt 'lơ̆ng tôm đơ̆ng kơdih sư. Mathê đei ƀôh tơm măt tơdrong mơsêh mơyang đơ̆ng Yang Yêsu kơplah krao 'nhŏng sư Lasarơ đơ̆ng dêh lôch iung arih. Mathê kơkuh kơ Ƀok Mêsi jrŭ đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. Sư gĭt kăl đơ̆ng rim kơ jơ phŭt gơh wei lăng Sư, gơh bơ̆ jang kơ Sư. Inh pơwao, ti kơ klep, Mathê hơbĕch hơbal tuh pơthim đak lăm kơchŏk hla che, pơthim ƀĕng tơ kơdŏng. Ơi, nhen ƀôt đei pông bơih, ƀĕng kăl kơ tah lăm gŏ ƀuh, wă kơ tam jơ. Che lơ̆k kơƀang ưh kơ đei tơklă bơih âu. Mathê pơma, ti hơmet kơchŏk nhă đak, pơnhan iĕ, pơnhan chĕr, wă kơ trŏ anih. Ƀĕnh kơ đon tơchĕng Mathê 'net 'net hlôi hiong. Lăm kơplah jơ, ƀok thây mă 'mêm lăp hơoei pah to kơ sư minh pôm kơƀang sŏng sa. Mă lei, Kră Yang ưh kơ đei lăm jơhngơ̆m sư. Đĭ đon tơchĕng sư oei hiơ̆k bơngơ̆t hơmet kơ tơdrong sŏng sa. Kơplah jơ ưh kơ đei Kră Yang lăm jơhngơ̆m dui đunh tôm ăn kơ tơdrong hiơ̆k tơtăm pơgơ̆r Mathê. Păng sư pơtơm chơchă tơdrong tơgŭm. Măt hue lăng kê̆ cheng, lăng ƀôh măt lăng kơnhăm đơ̆ng Mari. Muh măt hơdah hơdong thoi oei sơng iŏk rim kơ nơ̆r rơngơp Yang Yêsu oei pơma dơnuh. Na păng Mathê năm pơma hăm Kră Yang. Kơkuh kơ Kră Yang. Oh inh lê̆ minh drô̆ inh bơ̆ jang. Kră Yang ưh kơ đei tơchĕng truh a? Apinh athei sư tơgŭm inh. Ơ Mathê, Mathê, inh kơdrăt, ƀôh băt đei dôm kơplah, kơdih oei hơoei lăm hnam akŭm. Mă lei jơhngơ̆m oei tơchĕng truh kơ kơƀang sŏng sa sơng tơmoi tơ lăm anih sơng. Nhen tơ kơƀang kơchŏk nhă đak oei ưh kơ đei, ưh kơ đei hla ar, na ƀĕng lăm hnam gŏ oei ưh kơ đei đak gao, păng đei ƀôh ưh kơ hơđơ̆ng. Tŭk tơpang ti wă iŏk điên thoai, wă chơchă tơdrong tơgŭm. Nơ̆r Kră Yang kư̆m oei ƀĕnh kơ anih noh. Đơ̆ng lăm tơdrong pơtruh nơ̆r đơ̆ng đĭch đam Kră Yang, lăm lu ƀai hơri ư-ang kơ Sư. Mă lei, jơhngơ̆m inh ưh pă đei tŏ sĕt tơƀưh hăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang lăm jơ 'noh. Lăm hloh kơ 40 sơnăm hlôi, rim kơ wă đĭ sơnăm, jơ phŭt pơkeh hăm Ƀok Kei-Dei oei druh kiơ̆ inh, mă minh drô̆ dah hơdai hăm bơngai bŏl đơ̆ng lăm hŏk pơhrăm nơ̆r Ƀok Kei-Dei. Păng jơ 'nâu, ăn jơhngơ̆m inh pơma dơnuh hăm Kră Yang. Kon oei mơ̆ng, Kră Yang ơi, kon oei mơ̆ng Ih. Inh mơn băt nơ̆r Kră Yang oei hơbôn gơh găt thoi Sư oei pơma hăm Mathê sơ̆. Ơ Mathê, ih mah tơchĕng kiơ kơ dôm tơdrong jang noh dêh, đei minh tơdrong mơ̆ng nơ̆r Ƀok Kei-Dei đĕch kăl. Mari, sư wă kơ mơ̆ng tơdrong Ƀok Kei-Dei, na inh ưh kơ wă achăng sư ôh. Luka chăl 10 trong 41 păng 42. Trŏ Mari oei hơoei ƀơ̆t doh, hơđơ̆ng ƀơ̆t anih jơ̆ng Yang Yêsu. Mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r pơma dơnuh đơ̆ng Sư, adrol kơ Sư mơ̆t lăm rok trong pŭ iŏk pơmat tat tơ anăp. Lăng đêl minh sơnăm hlôi hăm dôm kơ kơtơih, tơsĕr pơ̆k, inh mơn lăm jơhngơ̆m đei tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang. Tơ'ngla pơtăm plei hơmu gơh găt, Sư chre hơmet, koh tŭk dôm kơ tơ'bla ưh kơ đei yua. Ơh sơngon tơpă, mă lei ăn kơ inh gơh jing thoi Sư hloh. Sư 'bơ̆ hơmet trong inh yak năm lăm tơdrong bơ̆ jang kơ Kră Yang, ưh kơ kiơ̆ kơ tơdrong tơchĕng inh. Tơchĕng tơpă, mă lei kư̆m pŭn hiôk tơpă kơplah yak kiơ̆ tơdrong proh hơmet đơ̆ng Sư. Păng dang ei, inh 'nă hal lăng gah sơnăm 'nao, đĭ jơhngơ̆m lui gơnang lăm Kră Yang, yua kơ tơdrong hơmet păng rok trong Sư kơjung păng ataih hloh, mă lei linh jang jơ̆ mơdrŏng păng hiôk hian kơ inh. Yua kơ Inh băt tơdrong kiơ Inh pơkă wă pơm kơ lu iĕm. Inh đei pơkă ăn tơdrong hiôk hian phĭ jơnap ưh kơ trŏ tơdrong kơnê̆ răm ôh, wă kơ lu iĕm đei tơdrong gơnang hơmĕng. Jêrêmi chăl 29 trong 11. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei kon. Kră Yang ơi, lăm sơnăm 'nao 'nâu, kon hơpơi gơh rơih iŏk gah tơdrong 'lơ̆ng, jơ̆ gah ưh kơ đei bu gơh tơgar iŏk kơ đĭ minh sơnăm 'nao oei truh. Pơtơm lăm jơ 'nâu, apinh ăn kơ kon tơnăp pơgơ̆p rim năr 'măn kơdih jơ năr thĕng hrĕh hăm Kră Yang, hơdai hăm nơ̆r Ih, mơ̆ng kơtơ̆ng tơdrong bơtho tơ'bôh pơma dơnuh đơ̆ng Ih. Kon wă pơma hăm Kră Yang, khan kon lui gơnang anih tơdrong tơdă Ih đei 'măn ăn bơih kơ kon đơ̆ng kơplah Ih rơih pơjing kon. Apinh 'Bă tơ'bôh păng bơtho kon yak năm tôm mah tơnăp hăm Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lăm dôm kơ năr hrăt hrot đơ̆ng Tết đei đơ̆ng chăl sơ̆ 'lơ̆ng rŏ kơ adrĕch adrung Việt Nam, athei 'măn jơ năr thĕng hrĕh hăm Kră Yang, chă băt tơdrong Kră Yang wă păng tơdrong proh hơmet 'lơ̆ng rŏ Sư kơ chăl arih rim 'nu lu bơ̆n. Lăm năr 'nâu hăm đei hrăt hrot ayơ lăm tơdrong jang, lăm đon tơchĕng, lăm lu tơdrong pơgơ̆p, đei tơdrong kiơ oei pơgơ̆r iŏk tơdrong wă 'măn ăn adrol hloh lăm chăl arih lu bơ̆n. Anih trŏ kơ gah Kră Yang ưh? Lăm dôm kơ tơdrong jang 'lơ̆ng rŏ, bol oei wă hơmet jang yua anăn Kră Yang, athei ăn adrol 'măn jơ năr mơ̆ng kơtơ̆ng Sư lăm jơ phŭt thĕng hrĕh tơ anih jơ̆ng Sư, wă lăng tơdrong gơh găt Sư, wă oei lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư, păng gơh hiôk lăm anih 'lơ̆ng tơpăt yua kơ đơ̆ng tơdrong pơgơ̆p rơngơp hăm Kră Yang 'mêm mơnat. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, tơdah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.